Y así suena Los Auténticos de la Sierra, mamacita. Y este saludo es allá para mi carnalito Gerardo López Ángel. Y también para mi carnalito Manuel Ángel. Y salucita de la buena. Y si se va una y llega dos, carnal, nomás que no llore por ella. Y salucita de la buena. Jeje. ¿Na chuꞌvi xini ta ixiꞌin yo? Kuaꞌa ña suchi ini ndoꞌo yu xaꞌa. ¿Na chuꞌvi xini ta ixiꞌin yo? Vichin ra taꞌvi ni kuiin tuꞌi. A ko ndakuiñu ña lo, ta kivi ni xaꞌun ipa sia lo xi. Ika kuña ni kai xiun, imi saun kuani malo i. Y aquí le voy a mandar un bonito saludo allá para mi carnalito Félix Pérez Solano, también su carnal Felimón Pérez Solano y su grupo Pasión Musical de Coicoyán de las Flores, Oaxaca. Vichin ra ndakuiin yu, ndi kivi xa kuvi xika yu. Vaꞌa vi tu ndixaun ña lo, a ni kivi ni tiempo ndakaun xaꞌa i. Sava ta xa i nuu yave, tu kuvi ndakaꞌan i xaꞌa un xa kuvi. Ta xa kiꞌin na ndoñuꞌu yu, kuëe kuni katia un tikuii nuu xaꞌa i. Y aquí le voy a mandar otro bonito saludo allá para el compa Ismael López Allende y su grupo Allense. Y puro pa' adelante, carnalito. Y así suena Los Auténticos de la Sierra de Coicoyán de las Flores. ¡Jeje!